Here we go! Oh my gosh! Come on! Let's go! Here we go! Oh. Okay, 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 okay. Okay. Oh my gosh! Come on! Oh no! What? What? No way! Oh no! Come on! Let's go! Okay, okay. Aha! Oh boy! Hello! Opala, opala. Okay, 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 okay. Okay, let's go. Okay, okay. Woo! Come on! Oh! Here we go! Okay, let's go. Okay, okay. Let's go! Hey, boy! Opala, opala. Yahoo! Come on! Here we go! Come on! Come on! Okay, let's go. Okay, okay. Let's go! Here we go! Hey, hey! Let's go! Woohoo! Hooray! Here we go! Bye bye. Okay, okay. Come on! Hooray! Hooray! Yoo-hoo! Ow! What the hell? Oh, no! Oh, no! Come on! Oh my gosh! Aha! Let's go! Okay, let's go! Come on! Yippee! Aha! Ooh! Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Aha! Okay, okay. Yippee! Okay, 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 okay. Oh, okay, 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 okay. Opala, opala. Here we go. A few moments later. Aha! Hey, hey! Hey, boy! Hey, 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 hey! Aha! Oh! Oh, okay, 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 okay. Hey, boy! Aha! Hey, hey! Yay! Hey, hey! Okay, okay. Okay, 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 okay. Yippee! Hooray! Hooray! Here we go! Okay, okay. Hooray! Hooray! Go, go! Go, go, go! What? What the hell? Oh my gosh! Oh no! Aha! Go, go, go! Okay, let's go! Here we go! Hello! Okay! Go, go, go! Yay! Okay, okay. Here we go! Aha! Let's go! Ooh! Come on! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Oh! Okay, let's go. Okay, okay. Come on! Aha! Hey, hey! Come on! Oh, okay, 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 okay. Here we go! Okay, okay. Here we go! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Okay, let's go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Woo! Go, go, go! Here we go! Oh! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Aha! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Hey, hey! Hooray! Hooray! Go, go, go! Hooray! Hooray! Come on! Oh my gosh! Huh? Oh no! Ow! Oh no! What the hell? Oh my gosh! Hey! Sorry. Ugh, holy moly! Come on! Oh no! Aha! Hey, you! Aha! Wait a minute! Hooray! Okay, let's go. Come on! Let's go! Oh, boy! Aha! Aha! Okay. Okay, let's go. Come on! Hey! Whoa. Aha! Okay. Let's go! Yay! Let's go! Come on! Oh, boy! Okay, let's go. Aha! Yes, yes! Yay! Okay, let's go. Woo! Come on! Hooray! Ooh! Come on! Aha! Oh boy! Come on! Aha! Oh! Okay, let's go. Come on! Oh, boy! Hey! Let's go! Oh! Aha! Aha! Let's go! Come on! Hey!